Ebo jabukha go Maibang ni Stone House. Ode Stone House duha eli jara dong, duha ang jini jabukha 16 February 2023. Duha ang jang hose ani lugu phaiba, bo hari jang phaiba. Bo muluk ha daobai thariyaba subung. Bo khe ang duha era labdra phunu phaiba, bo hamsin hamjaokha. Bo khe bising nang. Ode ang Hindi jangbo vlog slamkha. Nisne koron lair nang, phunu nang, mitsi lair nang. Ode era nai blai ban yaw nai jing sem kora thangma. Solo ground nisne ang ground lair nang saba. Oi bo neng go, Nomadic Indian. Bo neng channel bo mo, bo muluk dong malai lai daobai tharkha. Mara kaja daobai kane. दिमासा लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, हाँ। हाँ। Mara kaja daobai kane. समझ नहीं आ रहा है। Country बोलो। Country, country. हाँ, country। हाँ, country। Total country कितना हुआ? मेरा country? अच्छा, मेरा हो गया 30 के around। 33 ta pura country daobai. Ode jini Hasao phaiba bodo, ekdom koron da nang hamsin hamjaokha. Channel khe subscribe khlai, like khlai de. Khlai dada, at least koi bo bike labda phaiba Himalayan. चलो। चलो।